Omeni zaya vo bangombe diaka mungwa badianga? Muntu omeni baka kengele dia mungwa, diaka nete, diaka tudidi va ntoto, ngwe ngombe yendanga mungwa, dikedi ka mono batomene kunzola. Kansi vo ka diambu ko, tuna kembila Noël, bafietele mingadi, bazengele, na ngombe wele, na mu dia mungwa ngana ukadiaka. Ntotela Nzinga Nkuwu tambudidi mu botukwa. Lombele kwa mfumu zazonso za luyalu lwandi mu kota mu dibundu dia mpelo. Bantu bayantikidi kota. E Père Antonio de Sepúlveda, Père Antonio de Porto, e Père Jean da Costa, bandi tula nsiku mia miau. Bau vo, wonso-wonso muntu tambudi mu kota mu dibundu diodio dio, vo ku nzo andi biteki bikalanga kuna, kalosa biteki bio bakulu bandi, kavingisa kiteki kia Santu Maria, kavingisa kiteki kia Santu Paulo, kavingisa biteki bia bakulu ba kisi Mputu. E Bakongo bandi ye losa biteki bia bakulu bau, ye vingisa bio. Bau vo muntu tambudidi mu kota mu dibundu diodio, kakatula nkumbu andi, ye kavwata nkumbu ya kisi Mputu. Ah, nkumbu zi tunatanga, Tata Nzambi wavana, wavambisa makanda zindinga, Tata Nzambi veni ndinga kwa kanda kanda dia bantu, ye mu ndinga yoyo i mwamu tukanga zinkumbu zi tunatanga. Kansi bau vo bamana kubokila vo Mwanda Velela, bau vo nkumbu ya ba païen. Kansi bakubokele vo Saint-Esprit, ya nkumbu ya mukristo. Ni bayantika soba zinkumbu, ni lwalosa biteki bia bakulu beno, e va zimunina, mpaka zikotele ku Kongo. Kadi Bakongo bakabana mu ndambu zole, bana ba yandi kibeni Ntotela Nzinga Nkuwu bakabane mu ndambu zole. Mwan'andi wa ntete, Mpanzu a Lumbu, yandi vo: Tata, mono bantu baba keni kubamona kiaku. Mwa nki bazeyi sala maswa, bena ye minkele mia tiya, yo bebe mfunu biena. Fitu yo longuka, kansi twakatula bakulu ba beto, twavingisa ba bau, twasila ebu, mono ka ngeti mona kiaku. Yandi ngongo andi mu dia mungwa. Ne leki andi Mvemba Nzinga, yandi watambudila mu dia mungwa, ye wakituka na lemvo, lemvo va ntadisi a mindele mia mpelo. Twayenda, twayenda, twayenda. Mvwalangani yandi kukota ku Kongo. Ntotela Nzinga Nkuwu, yandi vo: Nsika bwabu ko yakadila. Vo mpila yo buna mono si yasoma dibundu diadidi, kidi vo yasala mono e lusansu lwami mosi twakadila. E va zimunina, va zimunina, Ntotela Nzinga Nkuwu wizi fwa. Kayiza fwa, mbuta za bantu za kanda dia Kongo bakutakana, ni basola vo nani una kumvingana. Bau vo Mpanzu a Lumbu, ndiona uzolanga lusansu lwa Kongo, ni yandi twavingisa kidi kwa sunga minsamu, ye sunga nkombo zisisala se diandi. Ntotela Nzinga Nkuwu fwidi, bavingisi Mpanzu a Lumbu, buna mpelo miomio mio bafidisi nsangu ku Portugal, bau vo yandi bavingisi kamana yala, dibundu si diakangama. Maswa mankaka mayiza kuna Nsoyo, maneti minkele mia tiya e binwani bia mindele batuka ku Portugal. Bau bayiza nwanisa Ntotela Mpanzu a Lumbu, bamvondele, e va fulu kiandi bavingisi Ntotela Mvemba Nzinga, mwana wa mpelo. Ntotela Mvemba Nzinga yantikidi yala, watula nsiku mia ngolo beni mu nsi. Walembo tambula mu botukwa, vonda. Commissaire de district, chef de territoire, bakusolele kimfumu, mpelo fwete kubieka, kansi ka Ne Vunda diaka ko. Wakele biekanga Bakongo mu ntama, bwabu mpelo fwete bieka. Malembe, malembe, Ntotela Mvemba Nzinga tungisi nzo Nzambi zazingi na zingi ku Mbanza Kongo, konso nzo Nzambi ye ngunga andi. Kuna lumbu kia lumingu, e kuna ngo, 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 ngo. Mbanza Kongo yabasobele nkumbu vo Kongo dia Ngunga, mu diambu dia ngunga zazingi na zingi zakele bulanga kuna. Kadi bakulu beto bakivana mu ngolo zazonsono mu dibundu dia bampelo. Mais yandi mundele bu katoma tala vo, mais nsi yayi mbongo zikalanga yau, bakulu beto bakala ye mbongo zau. Mbongo zozo i makodia ma ntoko makele bikwanga vo nzimbu, makodia momo ku Luanda makele vaikanga. Bu bazaya vo mbongo za nsi yayi ku Luanda zitukanga, buna bau babonga minkele mia tiya, babonga binwani ye maswa mau, bele ku Luanda, bele baka sanga kiokio ku vaikanga makodia makele salwanga bonso mbongo za Kongo. Sabe nto a mbongo ya babongele. Sabe bonso banzenza balukotele mu nsi, babongele Banque Nationale, ye masini mamonso manietikinanga mbongo meka va moko mau, beno mbongo diaka katu. Bau bana nietika, bau bana vaikisa, bau bana vana konso ku bazolele. Si bwabu nto a mbongo zakala ku Luanda ikotele va moko ma Lukezo. Balwaka kuna, ba Lukezo babokelese maswa mamingi na mingi, bizi tunga binkakasa, des forteresses, des camps militaires ku Luanda. E tuka kuna, babongele masoda mau, bafidisi mu zunga kia Kisama. Zunga kia Kisama, vo wena va Luanda, sabukidi nzadi a Kwanza, ku simu diodio, zunga kia Kisama. Bafidisi minkele kuna, minkele mialwaka kuna, ba Portugais babongele zunga kia Kisama. Bau vo: Tuka wunu kiaki, luyalu lwa Kongo dia Ntotila ka lulwaka kwaku ko. Sabe zunga kia Luanda kia bazionene, zunga kia Kisama kia babongele, babongele zunga kia Matamba. Bu katukidi ku Luanda, weti kwenda, viokele Lukala, Mbanza Lukala, Malange, katukidi kuna, kio weti kwenda ku Kwangu, zunga kia Matamba. Nsi ya Kongo dia Ntotila yakala ye bizunga biandi, bwabu nzenza wayiza yeba bantu ku Mbanza Kongo, wele tungisa camp militaire ku Luanda, yandi kidi ziona bizunga bia Kongo: Tuka wunu kiaki beno ka lusidi diaka sa luyalwa Kongo dia Ntotila ko. Baziona zunga kia Kisama, baziona zunga kia Matamba, baziona zunga kia Kasanzi, baziona zunga kia Mbwila, baziona zunga kia Ndongo, zunga kia Musulu. Mvwalangani ikotele mu nsi. Mvwalangani ikotele mu nsi. E mu ntangu yoyo yo bisi Mputu babakula nsi ya mpa, nsi ya Amerika. Ntangu yo bisi Mputu ka bazaya mu sala zi tracteur ko. Bau vo: Nsi ya mpa twabeki, wanga tufweti kwenda kuna mu kwenda sala zimpatu. Kansi bameka bisi Mputu mu kwenda sala bisalu biobio, ka balenda bau kibeni ko. Ni bayiza mu Afrika ye yantika kanga bandombe babingi na bingi, ye kubanata ku Amerika, mu kwenda tunga nsi yoyo yo. E mu ndombe zazonso zanatwa kuna, bisi Mputu bizi mona vo Bakongo bakala ndombe za mbote beni, zalemvuka, bazeyi tumama, bazeyi tomisa kisalu, ni bayiza babingi beni mu kwiza kanga Bakongo ye kubanata ku Amerika, kwenda sala bisalu. Babaneti ku Haïti, babaneti ku Saint-Domingue, baneti Bakongo ku Jamaïque, baneti Bakongo ku Brésil, babaneti ku États-Unis, bafulukidi kuna. Vo wele ku Jamaïque, ngunza ziseki zidumukanga, zizakamanga, tout à fait bonso Manianga basanga, Bakongo bayenda kuna. Bakongo bankaka bakatuka ku Amerika, bizi siswa ku Liberia. Charles Taylor, wuna kuna wuna mfumu wunu, ya Kikongo kena. Buna maswa mayenda ku Amerika mu kwenda sisa zinkole, mavutukisa ku Kongo, nata zimvita mu mavata, zinkole kanga, nata ku Amerika. Ntotila Mvemba Nzinga wayantika nionga mu ngolo zazonsono. Mwana andi watuka ku Mputu, le premier évêque, Na Lukeni lwa Nzinga, bu kavutukisa, yandi vo: Tata, bantu bo bakunatini kinzambi kiokio nge kubazeyi ko. Mono ku Mputu yatukidi, kuna yakotele biklasi, ni yamanisi kuna, ni yakele professeur ya latin ku Portugal. Rome bambieka premier évêque ya Afrika diadionsono, mwana Nkongo. Yandi kidi semba se diandi: Tata, bantu bo nge kubazeyi ko. Nzambi basambila nkumbu andi mbongo. Mamonso mama ma bakunatini. Mvemba Nzinga kazaya diaka ko: Bwe i bobo, mwana wu yafidisi ku Mputu, kenda kalonguka kinzambi, waka évêque, bwabu kizidi, yandi kivweza kinzambi kio. Vwezele, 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 bongele bréviaire bamvana ku Vatican yakala, tubidi va ntoto, fwemene, vaikidi ku biro kia se diandi. Sisi yafwa bwabu. Bu kayenda ku couvent, couvent bampelo, bantudidi poison. Ye mwana Ntotila Mvemba Nzinga, premier évêque, fwidi. Maniongo mu ntima se diandi. Se diandi, ntinu wakanga kutula kia lumingu, yandi kibeni ntinu ku nzo Nzambi, weti longa kinzambi mu mpinda zazonsono. E bwabu mvwalangani mu nsi, Bakongo beti kangwa ye natwa ku Amerika. Mwana wa yandi kibeni vo: Nge tata, bo ba watambudi kubazeyi ko. Yiba, wola, mvwalangani. Lumbu kiakaka Ntotila Mvemba Nzinga wamona vo: Kiadi beni, di ngina vanga diaka ka diena ko. Ni ka yandi kadila mu nzo andi, ye sambila lumbu kiokio. Yesu kakele sambilanga mu ngolo zazonsono, mais lumbu kiokio kasambila diaka Yesu ko. Bakulu bandi kasambila. Dimbeno samu bonso bu kadila. So tanga wo, kadi wena mu Maniema, kapu ya 19, Maniema kapu ya 19, Maniema kapu ya 19. tini kia lusambodi ye tini kia 60, tini kia 60 nate ye lusambodi ye nana. Maniema, kapu ya 19, tini kia 60 nate ye lusambodi ye nana. Ntotela Mvemba Nzinga, kotese kinzambi kia mpelo mu ngolo zazonsono, mvwalangani nsi se kimosi, kaketi mona diaka kiau ko, yantikidi nionga, bwa bwingi kakele lomba kwa Yesu, kasoma bantu baba, bwa bwingi kasoneka kwa Pape ku Rome, dibo, yandi kaketi mona diaka kiau ko, ma bankamba ka ma ko, bwabu mu fuku lumbu kiankaka, kiadi kinkotele, dimbeno mambu. Moka bamoka ye mpelo mosi Père Aguiar, bamana moka yandi, bu kavaika, yandi wele mu chambre yandi. Dimbeno, bau vo, bu kamana mokasana ye Père Aguiar, Ntotela Mvemba Nzinga watambula ntumwa zatuka mu kizunga kia Ngoyo, ye zanata nsangu vo mvita bwabu yena ku Cabinda. Dibo lutubazaya, nge ni Ntinu ku Mbanza Kongo. Una baka délégation yitukidi ku Luanda ti: Ntinu, Ntotela, nge buna kwaku ku, kuna ku Luanda ba portugais batuziona zunga kia Kisama. Sabala biole, wankaka lweke: A nge Ntotela buna kwaku ku, ba mite zau zikotele ku Matamba. Bisabala bitatu, biya ti: A, zunga kia Ndongo kia babeki. Bisabala bitanu ti: A, zunga kia Musulu kia babeki. Bamokene ye Père Aguiar, mama kamukamba, mena mu Maniema kapu ya 19, ka bawisana ko. Père, malwandatina ka ma ko, lwakamba vo yenge kia Kristo, ka ngieti kio mona ko, tala ndi kuna beti vonda bantu, beti kanga bantu, beti yona bizunga, ka ngieti luwisa diaka ko. Bakabana Père Aguiar, mboki basimuna, bu kavutuka mu vinga kiandi, beti mukamba vo, délégation yitukidi ku Cabinda yizi. E délégation yoyo bau vo, mvita yena ku Cabinda bwabu, kadi mindele mia portugais mikalanga ku São Tomé, bizidi ye maswa mau, ye binwani biau, ye beti nwanisa Bakongo ku Cabinda. Ntotela Mvemba Nzinga, dépassé, kiadi kinkotele mu ntima, yantikidi nionga, e dimbeno mana landa bwabu. Lumbu kiokio mu fuku, Ntotela Mvemba Nzinga wafukama va ntoto, ye sambila. Yandi vo, wakele kalanga bweti sambila Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, bwabu kisambu kia kasobele, ya Yesu yandi kafilakane. Yandi vo, ngieti boka kwa Tata Nzambi a Mpungu, kwa Simbi kia Kongo, ye bakulu ba Mwela Kongo. Beno lumonanga mena maswama mu ntima muntu. Beno luzeyi nzola kwa ntima ame mu diambu dia Kongo dia bakulu beto. I ntomoso a Kongo kaka yakala tomba. Kansi bwabu, ngieti yo mona vo, Phare yo, ça me gêne de lire. Phare yeti mbula mu lunettes, lecture ka yena diaka facile. Mbo ngieti tanga, katula phare kwa budi mu meso, allez, ye ka buya. Beno lumonanga mena maswama mu ntima muntu. Beno luzeyi nzola kwa ntima ame, diambu dia Kongo dia bakulu bami. I ntomoso a Kongo kaka yakala sosa. Kansi bwabu ngieti yo mona vo, i nzila ya mbi yaneti Kongo. Ngieka wanuna beni, ngolo zame se ka zike. I dina nki ndenda vanga bwabu? Ngina kwiza ku nsi bafwa ye kiadi kia ngolo mu ntima. Lundemvokela mu nkombo zazo ziamene vanga mu zingu kiame kia kintinu. Ika, ndemvokela mu nkombo zazo ziamene vanga mu zingu kiame kia kintinu, ye mu zingu kiame kia munkwikisi wa Kristo. Ka luyambulani ko, mu diambu dia nkombo zame, bamindele babonga Kongo diadi, ye vonda dio mvimba. Ntambudidi mu vewa tumbu kwa beno, mu diambu dia nkombo zame, kansi Kongo ye nkangu a Kongo, mvulusu ngieti kubalombila. Ngieti lulomba, tandu ka tandu, lufidisanga makesa ku Kongo, fidisanga zintumwa ku Kongo, mu kwiza sikimisa Kongo, nate ye Kongo dina vutuka kituka Kongo. I bo bwakala ndombolo zandi. Bu kamanisa sambila, Ntotela Mvemba Nzinga watelama, wavwanda va kiandu, ye katula mansanga mu meso. Bu kaleka, yandi walotwa ndozi, mu yau kamona mazulu mazibuka, nkembo wavaika mu mazulu, ka ulendi vovakana ko. Nkento wa ntoko beni, wa ndombe, nkumbu andi Ngudi a Mwenze Mandombe, la Vierge Mère Noire, Ngudi a Mwenze Mandombe, wavaika mu mazulu, wakulumuka ye vo kwa Ntotela Mvemba Nzinga vo: Mu ntangu yasila mfumu, mbwetete ya nsilulu ina kwiza ku Kongo, ye betisa mavanga ma mambi busu ma bana ba nyoka za mbalu. Yandi i mwana wa ngangu za Tata Nzambi a Mpungu, bu kana kwiza, si kazibula nkangu a Kongo meso. Si kavuza ye yoka kakala diadio mu yinza dia Kongo, ye vutula bana ba Kongo mu nzila Kongo. Kadi lolo i luzolo lwa Tata Nzambi a Mpungu. Diambu diandi, Kongo dia Ntotela dina futumuka mu bafwa, ye kituka mwinda, una sikamisa makanda ma bandombe, ye kenzula nza ya mvimba. Ndiona una kwiza, una wanene. Nza ya mvimba ka banzeye ko. Muningu kana nata, una bedisa baboye biabio, ye yala Kongo. I bo bwakala kisambu kia Ntotela Mvemba Nzinga. Va zimunina, bu kasungama nsuka, yandi wabaka nzengolo vo: Bisi Mputu babonso bavutuswa. Ye makulu si mau, ye bakulu bau benda. Mais kia lumingu, wele kwandi ku nzo Nzambi, lumbu kia Pâques kiakala, lumbu kia Pasa kiakala. Wele kwandi muna longa ku nzo Nzambi. Kakala longanga bonso bobo bo, mindele mia Porto mikotele mu kati, bansikidi. Mais gardes du corps zandi bamvengomone mu nzaki, masasi mele lweka bantu bankaka, yandi kibeni vukidi. Babakengi, babanete ku boloko. Bu kavutuka ku palais royal, yandi vo: Lubavaikisa mu boloko, lubalemvokila, kadi ka bazeyi ma bavengi ko. E va zimunina, nsi yatatamana patakana, nate Ntotela Mvemba Nzinga wayiza fwa. Ntotela fwidi, mvwalangani yatatamana ku Kongo. Mboki, nkumbu kiawakana vo, vo katukidi ku Luanda, weti tombuka mu zunga kia Mbengo, sabukidi maza ma Mbengo, mintoto mina kuna, mu zunga kia Mbwila, bavo kimvwama kia nene kina kuna. Diamant, wolo, pétrole, cuivre, bena kuna. Na Lukezo wafila masoda kuna, kidi vo benda baka zunga kiokio, bakatula kio ku nsi a luyalu lwa Kongo dia Ntotela, ye kotisa kio ku nsi a luyalu lwa Luanda. Ntotela Vita Nkanga, wakala yala mu ntangu yo Kongo dia Ntotela, wafwema mu ngolo zazonsono. I kalomba vo binwani bia Kongo batelama, tanina nsi. Bantu eni bayonzama, babingi na bingi, batuka Kongo dia Kwimba, Kongo dia Mulaza, Kongo dia Kwimba, Kongo dia Mulaza, batukidi Kongo dia Luangu, batukidi Kongo dia Kati, batukidi Kongo dia Mpangala, batombokele 900 000 personnes, 900 000 ma bantu, batelamene, kuna nwana mvita ku Mbwila. Le 29 octobre, Ntotela Vita Nkanga ye conseiller yandi, Abbé Lubeladio, bele ku Mbwila. Mvita yakala ngolo beni. Banwana, banwana. Lukezo wakala ye matenda, zi canons, bakulu beno madionga kaka makala yau. Mais mvita yazingila mu ngolo zazonsono. Bakento ba Kongo batuka mu mavata, yonzika madia, bakele kwenda kuna, mu kwenda sisila binwani madia. Bana vutuka bwele vo mvita itatamana. Bwele vo mvita yena kaka. Mvita yena kaka. Mais va zimunina, Ntotela Vita Nkanga beki masasi, fwidi, bongele bilwazi bia kintinu, veni kwa Abbé Lubeladio. Mais yandi diaka vo, diaka tambikisi wankaka, yandi vo mono mpe bakanga, bavonda diambu dia Kongo. Bavonde Ntotela Vita Nkanga, banzengele ntu, banete wo ku Luanda, Na Lukezo beti sala fête, beti koka ntu wo va ntoto, ye sanisina basantu bau, bau vo babaveni ndungunu, ye banete mu zenga ntu wa ntinu wa Kongo. Mvita bu yamanisa, binwani bia Kongo biavutukisa ku Mbanza Kongo. Landa bilumbu 40 ya kifwidi, mfumu za binwani bia Kongo bakutakana. Taleno kia nkombo twavengi, yakadidi vo, beto twakutununga, mais bazimunina, tuzibela. Tombeno mu zaya zinkombo zozo, ti vo twasungika zo, tumene zo sungika, tutavutwila diaka mvita. Batoma fiongunina nsamu bau vo tala, nkombo ya nene eva yenina. 3000 personnes tutelamane va fulu kimosi, ye madionga meto. Mais yandi Lukezo nkele mia tiya mina yandi, matenda, zikano. Kana yandi kafila zikano zandi ku twena, mpasi beni kwa beto. Ka tuna sadila diaka bonso bobo ko. Bwabu nki tuna vanga, tuna kabula binwani bia bionsono batanu batanu, kumi kumi, kakala va fulu kimosi ko. Kadi bu tuna va fulu kimosi, si bafila matenda mau, zikano, tukabane mu makama mingi na mingi, ki bina kala, bu tuzeyi vo, Lukezo ukwenda ku mpatu za café zena kuna, tufisi bantu batanu, mu nzila yo baswemi kwau mu nsinda, kana tomba mu luta, dionga. Bwabu ko bana fila matenda, yandi dionga kwe divaiki, bantu nkatu. Tuzeyi vo, mpatu ikalanga kuna ya Lukezo, kuna kalutanga, twele tutimuni bulu dia nene mu nzila, evo tubwisidi nti, kana kwiza, mu kalu yandi kele kokwa kwa zimpunda, kana lwaka vana, si katelama kadi bwabu nti wa nene wena mu nzila. Kana telama mu tomba nzila kwa mviokila, allez, dionga. Buna bayantika wa vo e kuna umosi lakundi. E kuna wankaka wele. E kuna diaka wele. E kuna diaka bwidi. A, nzo ya Lukezo yakele kuna, yabayokele. Nganga za Kongo zakutakana, ka kikunku beto tuna vana, mu mvita mpulusu a nsi eto. Banganga bazenga dio vo, tuzeyi bimpa, mu vaikisa zinyumbula, ye fila zo kwa ntantu, twayantika bafila zinyumbula. Buna Lukezo vwendi muna nzo andi, kweti nwanga café, ba fenêtre, nyumbula zikotele mu nzo, yandi ye nkento ye bana bapalangane, batinini, mpasi beni. Banganga bau vo, tuzeyi bimpa, tulenda vukumuna zimbu, ye fila zo kwa Lukezo. Mbu zayenda. Ndoki za Kongo zakutakana vo, mboki beto, nkia kunku tuna vana. Ki beto si twakota mu zinkosi, mu zingo, ye mboki mvita yakituka mpasi beni. Bana kwiza ye matenda, mais kwaku bavondele muntu. Kwe bena, bantu ka beti monika ko. Bole batatu, bole batatu, bole batatu. Mindele mia mingi mia Lukezo, bantu ba mingi ba Lukezo, mindele mia Portugais, bayantika kanga valise zau, ye vutukisa ku Portugal. Babingi bakatuka kwaku, ye kwenda baka mintoto ku Brésil. Mais bazimunina, Lukezo yandi vo: "Non, non, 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 non. Mvita ini bangu mukini. Beto twakele nunga bwabu ye ka mpasi mpasi. Kima ke musika tufutisa, tulombeno masoda ma mvita vwa ku Portugal miza. Bakulumukina ku Soyo. Tuna tuzunga mongo a Kongo dia Ntotela, ye yoka Mbanza Kongo. Ki vo Mbanza Kongo ividi, mbanza kivumu diau ka yena diaka ko, kuna kukalanga mintinu mivana ka lutumu, ntangu yo twabaka ndungu." Lukezo wizidi zizunga mongo a Kongo dia Ntotela ye zikano zau, mvita ngonda tatu yasa, banwene, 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 fila matenda zikano, zibombe incendiaire, vana mbata mongo a Kongo dia Ntotela, yoka zinzo, yoka zinzo, yoka zinzo, bantu bamwangane ku Mbanza Kongo. Bamwangane ku Mbanza Kongo, mintinu, dimbu bikalanga bavwatanga, mpu ya kintinu, sabala kia lulendo, bia bionsono, biabazionene, kwa mindele mia mpelo. Batinini ye bio, ku vula dia bampelo diakala ku Soyo, ku Mbanza Soyo. Mbanza Kongo imeni yokwa, Bakongo bamwangane, ntinu fwidi, ntinu aya kena ko, mameme makondolo mvungi. Teka mu tatamana malongi meto, Kembo kayimbila nkunga, bamindele bayiza yoka Kongo dia Ntotela.